Kmal di mo, kede bel, kmal di tir el tekoi. Ak mo ngerang me kede mo ngeltengat, me kede mo nguu tia el obis e a kot e ng soak el mo, ng soak el mo me kede bla er kid. E share er a sel ua le dmu kuk a sel long term me a short term goal. El ua le ngar er ngii a dodai er a rokui el tekoi. Me kede kmo se ng ngar er ngii a ikel sebeched el mereched el kudmokl. Me a ngar er ngii a ikel kuk domes er a taem e dosmechokl. Me aike kid a soak el dirrek el nguu el kudmeklii mo bleketakl er a rebek el chad el kmo se el chelecha el mande e kede dechor er a ngerang. E kuk mo er ker. Me sei kid a soak el mo kudmeklii immediately. A dirrek el tekoi er a uldasu a kmo se de support er a tekoi er a omengeseklel a revenue er a state. El hopefully ng uba mer kid a rechad er a beluu. Ak di meltakl me sa tia el kerker tiang, a kmo se tia el beluu a bla a ol. E kede di ngar er ngii a kede er a bek el sils. Me se er a ngar er a uldasu el kmo se ulekum me se el mo kudmeklii. Ak di omdasu er tia el uase, e tia mla er a uldasu er a se er a bo kngeltengat me kngar er a olbiil. E mle ta el ki bo mosaod, me kmo se kede mla er a se el odak ta er a ikal rokui el dam er kid. E de rellii a klou el dam. Ua er a ralm a mo klisichel a delengchekled. E at the same time, e mo ker a ikakid el issue er a kmo se ng sebechel a rechad er a beluu el develop a business er tir, el ua sei kid el tekoi er a ralm. Me alta ng locha sebechel el kuk mo er ngii a ngar er a hardware. Me ak kuk di seriously, ngar er a uldesuek el soak el mo kuk er ngii. E lastly, again, a kumerang el uase ulekum sebeched el mo sei kid el master plan er kid el mo sei kid a dodai er a rokui el tekoi, e kumdasu e ng sel bechakl a omerellel. Where every year, me bo dengeltengat me denguu a obis e kede mo tutii, e mo er a kuk bab el sebeched, e after sei, ng ngar er ngii a chad el di me pick up er ngii, e mo merang. Sei kid a ulekum, me kumdasu a growth er kid as a community, as a family, e as a chad er a Ngaraard, a sel bechakl. E kede merael, ko ikak er a ngesechakl er a bek el sils. Kom kmal mesulang, a ngklek a JC Siro, e kom kmal mesulang er tia el techall el me dmu er kemiu. E kmal semeriar, e kede mo kmo tia el deruchall. E kmal di ngar tia el me dmiu, ka se ng diak bo kasam. Kom kmal mesulang.